Hai guys, selamat pagi, salam sejahtera. Bertemu lagi di channel R9S. Oke, hari ini kami akan mengutus totok. Kami cabut padi sudah untuk ditanam di sawah padi ya guys. Oke guys, inilah padi yang kami tanam tu hari. Jadi saya sudah baja dan sekarang dia hijau sudah. Dia panjang sudah, jadi boleh ditanam sudah. Kami mau cabut dulu, kemudian kami tanam di sawah padi di sana. Nah, sila bawa ni. Di sini kan? Mana paling bawa betul? Angkat ni lah. Ini lah, di sini. Karas ke sana suah. Ikut berapa? Karas. Oke guys, macam inilah keadaan di sini. Kami mau tanam padi sudah sekarang, memula sudah tanam padi. Dan saya rasa sampai di sini saja perkongsian saya pada hari ini. Dan kita akan berjumpa lagi di video yang akan datang.